ནོ་མོ་སོ་ད་རི་གོང་དུ་གོ་མོ། སི་རོང་ས་ལིང་ཅུང་སུ་སེ་ནོང་འོ་ཚ་རིང་ཨང་དི་རོང་ཀབ་ལོམ། གོ་ལོན་ཀ་ཏག་རེན་པྲེམ་སིང་ཏ་མང་ནན་རེན་ཇུང་ས་ན་ཧན་མུ་ས་ཇུང་པན་གང་ག་པྲ་སད་དེབ་ཀ་ཚམ་ཏོ་མོ། ཇུང་པན་དེབ་ཀ་ཚམ་ཏོ་པ་ཏོ་ཏོ་རེམ་ཨ་སམ་གོ་སྔུན་ཐོ་བོ་གོ་ལོན་ཀ་ཏག་ནན་དན་ཏོ་མོ། ཨ་ཚམ་ས་ཏ་ཚ་ཀ་གོ་ལོན་ཀ་ཏག་ནན་ཇུང་པན་དེབ་ཀ་རེན་ཧ་དོ་ས་མུ་ཧ་ཏན་རིམ་ཐོང་ལོམ་ཀ་ཡིམ་གོ་ལེ་ཏོ་མོ། ཨན་ཇུང་པན་ས་ཨ་ཟག་མད་ལུ་ནན་ཏོ་ནོམ་རེམ་ཨ་ཉིང་སམ་ཞིག་ང་སྔུན་ཐོ་བོ་དན་ཏོ་མོ། ལེབ་ཀ་དོ་སའི་ས་ཙམ་ཚེ་ཀ་གོ་ལོན་ཀ་ཏག་ནན་ཇུང་པན་ཨན་རེན་ཧ་དོ་ས་ཙ་སོང་སོང་ས་ཨ་གོ་ཨ་ཉེ་ཐ་གོང་ཨན་ཨ་ཟག་མ་གོ་ས་མ་ལོམ་མད་ཏོང་ཏོ་མོ། ཨ་ལོ་བ་དོ་གོ་ནོང་ངམ་བོ་ཨ་དི་ཀརྨ་ཡོ་གི་ཨ་བི་ཡན་ས་ཨ་ཧྥི་རི་ཀ་ས་ལིའུ་ཀ་ཨ་དི་ཤེ་བ་པར་བ་སུང་ཤང་རྒྱ་ཞིང་ལིང་དེ་ས་མོ་དུག་མོ་དུག་བློག་ཀ་མོ་དུག་མོ་དུག་པེ་ཡུག་པོང་ལུང་མད་ནོང་ངམ་ཏོ་མོ། ལིང་དེ་བོ་བར་ས་ཨ་རྒྱབ་མོ་བོང་ཏེན་མོ་ཁྱུང་པོང་ཀ་ཊན་ཟེག་ཨ་རྒྱང་ཨ་རྒྱང་ཨ་ལོམ། ཨ་ཚོགས་རིང་པེད་གྲམ་ས་བ་ཨན་ཏེན་ཅན་བུ་གྲམ་ས་བ་བཟང་པོ་པེ་ཡུག་པོང་ལུང་མད་ནོང་ཏོ་མོ། ཨ་རི་ཐོ་པོང་ནན་མི་མོང་སོང་དེབ་ཀ་ཆོ་ནོང་ཤང་ལིང་ས་ཨ་ཀུ་པོང་ཐག་ཏོ་བ་ཆང་ཨན་བོང་ཏེན་མོ་ཏར་ག་ཙ་ཏན་ཀ་ཨ་ཆོ་པེ་ཏིག་པོང་རེམ་སག་ཏོ་བ་ཆང་གུང་ཆིམ་བུ་ད་ལོ་མུ་ས་ལིའུ་ཀ་ཡུག་ཟུག་ནོང་ཨམ་ཏོ་མོ། ཨ་རི་ཨ་བི་ཡན་ནང་ཏར་ཏ་ཏུ་སོ་བོང་ཏེན་མོ་ཁྱུང་པོང་རེམ་དོམ་བན་རྒྱ་ཞིང་ལིང་དེ་ས་ཕུང་ངུ་བློག་པོང་ཀ་གྲམ་ས་བ་པོང་ལུང་མད་ནོང་ཏོ་མོ། ཨ་རི་ཏ་ཚ་ཀ་ལིང་ཁྱུང་ཡུག་པེ་ཏིག་པོང་པློང་ཀ་རིང་པེད་མད་ནོང་བུ་ལེབ་ཀ་ཞུང་ལུག་ཚོ་ནོང་ཀོ་ས་ཡུག་ལ་ཧ་ཏུ་ནོང་ཏོ་མོ། ཨ་རི་ཏ་ཚ་ཀ་ཨ་ཐབ་ཨན་དེབ་ཆོ་ཏར་ག་ཙ་ཏན་ཀ་ཨ་ཧྲན་ road map ཙན་ཏིག་མད་ལང་ཏག་ཏོ་མད་ཏོ་བུ་པའི་ལོ་ཁྱུང་པོང་ས་ཏན་ཀ་བོང་ཏེན་མོ་ཁྱུང་བི་ཞན་ནམ་ 2030 རེམ་ལ་ནོང་ཀོ་མད་ཏོ་མོ། ཨ་རི་ཐུང་གོམ་ནན་ལྷན་ཐོབ་ས་ཨ་ཆོ་སག་ཅིན་རེམ་ཤུག་བི་ལང་བོང་ཏེན་མོ་མི་གིད་སོང་རེམ་ཆུག་གི་ལུང་ཟུག་ཤང་ཨན་ཧུའི་སོང་ས་ཏར་གོད་ཨ་ཌོན་པོང་པོམ་ལ་མད་ཤི་བུ་རིང་ཏོམ་རེམ་པོམ་ལ་ཏོམ་ཚད་མད་ཏོ་མོ། ཨ་རི་ཐུང་གོམ་ཨ་དི་ཀརྨ་ཡོ་གི་ཨ་བི་ཡན་ས་ཇི་ཀབ་ཚན་དེབ་ཀ་ཨ་ལིོག་ཨ་ཆོ་པེ་ཏིག་ཨན་ལིན་ཅིག་ཨ་ཟག་ཞུང་གེན་ས་གུང་ཆིམ་བུ་ལ་ཐུང་གོམ་ཧང་གོ་ནག་ཏོ་མོ། གུ་ལོན་དོམ་རྒྱན་ཚོགས་རྒྱ་ནིས་ཀུ་མར་ནན་སི་རོང་ཨལ་ལྡི་ལི་ཀ་བི་ཧར་རིམ་རྒྱན་པྲོང་ཟུམ་ལི་དོམ་སྐྱོབ་ཨན་ལིང་མུ་ས་ཀུམ་དུང་ཨ་ཧྥི་རི་པོང་ཀ་ངུན་ནོང་ཧམ་བོ་བའི་ཨི་ལེག་ཤན་ས་ཏན་ཀ་ཐབ་ནོང་ཐོ་པོ་ཨོབ་ཟར་བར་སོང་དེབ་ཀ་ཀྲུ་ཛུམ་མད་ནོང་དོ་མོ། བི་ཧར་དོམ་སྐྱོབ་ས་ཏན་ཀ་དོམ་རྒྱན་ཚོགས་ལོམ་བ་ད་ཐབ་ནོང་ཐོ་བོ་ས་དིང་ནམ་བིག་ཨན་སེ་སོང་ཐིའུ་ནི་པུམ་ཨོབ་ཟར་བར་སོང་ས་ཨ་ཏན་ཀྲུ་ཛུམ་ཨལ་ལྡི་ལི་ས་ II IDEM དོར་ཀ་ཀ་ལུང་ཡིག་ནོང་དོ་མོ། དོམ་རྒྱན་ཚོགས་ས་གུ་ལོན་ཀ་ཉི་ཐུ་བོ་པོམ་ལ་དོམ་རྒྱན་ཚོགས་ས་ཨ་ཚོགས་ནན་ལུ་ཀལ་ཨན་ཀ་ཚོང་བི་ཧར་ས་ཨ་ཀུར་མད་བན་པྲོང་ཟུམ་ལི་དོམ་སྐྱོབ་ས་ཏན་ཀ་དོམ་ཙན་དྲིག་ས་ཨ་དིམ་མད་ནོང་ཤི་བུ་གམ། དོམ་རྒྱན་ཚོགས་ནན་བི་ཧར་པྲོང་ཟུམ་ལི་དོམ་སྐྱོབ་ཨན་ཀུ་ཀུ་ལིང་ཇུམ་ཀ་ངུན་ཤི་བུ་བའི་ཨི་ལེག་ཤན་ས་ཏན་ཀ་ 470 པུམ་ཨོབ་ཟར་བར་སོང་ཐབ་ནོང་དོ་མོ། 320 རྒྱ་གར་གཞུང་འགན་ཀོ་ཆེད་ IAS 60 IPS ཨ་ལུམ་དོ་ IRS རྒྱ་གར་རེལ་ཝེ་ཀོ་ཆེད་ IRAS ཨན་ ICAS ས་ 90 རྒྱན་པན་སོང་ཆོ་ནོང་ཐོ་བོ་ཨོབ་ཟར་བར་སོང་ནན་བི་ཧར་ས་དོམ་ པེ་ཡུག་ལོ་མོ་ཨ་ལུམ་དོ་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་ར་ཇི་སི་ཐན་ཇར་ཁན་ཏེ་ལང་ག་ན་པན་ཇབ་མི་ཛོ་རམ་ཨན་ཨོ་དི་ཤ་ཀ་ངུན་ཤི་བུ་བའི་ཨི་ལེག་ཤན་ས་ཨ་གག་མད་ནོང་ཤི་བུ་གམ། མང་གན་ན་གར་པན་ཅོད་ཏེམ་ལོ་ཏོ་ལ་རེན་ཇུང་ས་གུན་ལིན་ལ་ཨ་ཙོང་ཧྲོམ་ས་ལིའུ་ཀ་དེན་ཚི་བི་ནོང་ཐོ་མོ། སི་རི་གན་དྷི་ཇན་ཏི་ས་ཙམ་ཚེ་ཀ་སུང་ཐོ་བོ་སོ་ཆ་དི་བས་ཙམ་ཚེ་ཀ་མང་གན་རེམ་ Mentor City Award ས་ཆི་ཉི་ཐོ་བོ་ཆི་ལོ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་རི་སི་ས་ཨ་ཧྥི་རི་ཀ་ས་ལིའུ་ཀ་མང་གན་ན་གར་པན་ཅོད་ནན་ལད་པོ་ནམ་སམ་སང་ཏེ་རེན་ཇུང་ས་ཀུམ་དུང་ཧྲོམ་ལིང་ཨ་ཚོགས་པོང་རེམ་ལོ་མུ་ཉེད་ནོང་ཤི་བུ་གམ། ཏུ་ཏུ་ས་ཨ་ཟག་ལྷབ་ཇོང་པོང་ཉེད་ནོང་ཤི་བུ་ཨན་ཨ་ཐབ་ཨ་ཙོང་ཟུག་ཐོ་ཤོང་ཨན་ཨ་ཤམ་ཙན་དྲིག་ས་ལིང་ཀ་ཧུའི་སོང་རེམ་ལོ་མུ་ཉེད་ནོང་ཤི་བུ་གོ་ཐོ་མོ། ཇུང་པུན་ཨོམ་པྲོ་ཀཱཤ་མ་ཐུར་ཨན་གོ་ལུན་ཀ་ཏག་རེན་པྲེམ་སིང་ཏ་མང་ནན་ MG མ་ཀ་སོ་ཅ་ཧི་ཤེ་བ་ཨ་བི་ཡན་ནམ་ 2025 ནང་ཏར་ནམ་རེལ་ས་ཐུ་པེ་ཀ་ཨ་རེ་ཆི་ལོ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། སུ་མི་བུམ་ཐོང་གོང་ཐུག་ནན་བསྟན་ཆེན་པོ་ས་སུ་མི་བུ་ལི་ཐེན་ལུང་ཡིག་ལང་ས་རོང་ནན་ཚུ་ 5 སང་ཏེ་ལིང་ཇུང་ས་གུན་ལ་ལིང་དེ་ཀ་ཨ་རྒྱབ་མོ་ལིའུ་ཀ་ཨ་མན་ཨན་དིག་ཚོམ་སུ་ཡུ་ཤི་བུ་དེམ་ཐོ་མོ། ཀ་ལུན་ལིང་པོང་ཀ་ཨ་རྒྱབ་མོ་ཨ་ཏིམ་སུ་ཡུ་ཤི་བུ་ཡང་ནེ་ 7 ནི་ 20 སེན་ཊི་མི་ཊར་སུ་ཡུ་ཤི་བུ་ཨ་དེམ་མད་ཐོ་མོ། ས་རེ་ཀ་རྒྱལ་ཞིང་ནམ་ཅི་ཨན་པ་ཀྱོང་ས་ཏན་ཀ་ orange ཀོ་ཅོག་ཨ་ལུམ་དོ་གོང་ཐུག་མང་གན་ཨན་སོ་རེང་ས་ཏན་ཀ་ཨ་ཏིམ་མོ་སུ་ཡུ་ཤི་བུ་ཀོ་ཅོག་ནོང་ཐོ་མོ། སི་རོང་ས་སོ་ལོན་ཨ་བི་དོ་ཚོ་མོ། ཨ་ལོང་ཀུ་ཉོང་ཨ་མུ་རིང་ག་སོ་ལོན་སེ་ནོང་ཨོ།